Kōmputer, Gustel i jo. 17, gŏdŏ jedyn grŏcz. 18, gŏdŏ inkszy. Mōm, gŏdōm jo. 20, mōm. 22, mōm. 24, mōm. Grać. Biera tajlōng, zwekslować, dwie karty do lauby, styknie. Jo grōm grana, ale jeżech na zadku. Grŏcz piyrszy wylazuje ze krōlym herc, drugi ciepie nōńka herc, a jo biera azym herc. No i terŏzki jo, dupek krojc, piyrszy grŏcz dupek szel, drugi ciepie na to nōńka szel, no tōż jo juzaś. Dupek herc, piyrszy grŏcz na to ściepnōł dupka grin, trzeci dociepnōł aza grin, styknie. Kej terŏzki rzyknã, żech wygroł za 48 ôcek. I tak po 18 szpilach wygroł Jorg, znaczy sie jo, aże 1137 ôcek. Wiycie już, pra, ô czym jo gŏdōm? Jo grōm w szkata. Ino niyktorzy sie spytajōm, po jakymu aże po 18 szpilach i czamu Jorg, kej jo gŏdōm, iże to jo grōm we tego szkata. Ano grōm ze maszynōm. Chyciōłch sie ze mojim kōmputrym, kery mi moja Elza do kupy z nieboszkōm świekrōm geszynkli kejsik pora lŏt tymu nazŏd na Dzieciōntko. Napocznōłch grać tego dosyckigo szkata, bo sie taki zgniły żech zrobiōł, iże już blank niy łaża do Pejtra ani do klubu, coby dziebko poszkacić. A Jorg to skuli tego, iże sie bali do maszyny gańbiōł wkryklać Ojgyn, bo to pierōńsko ujma i srōmota, coby rychtyczny Ślōnzek zicnōł do kōmpa, coby z nim poszkacić. Ludzie, terŏzki my sie czasōw doczkali, a kejsik, a kejsik to szkata grało sie wszandy, we zegrōdkach, na plantach kole Józefki, na Balzamgōrce, na szachcie i Amelōngu. Jak ino szło pōru hajerōw bez pole ze Maryny abo przi Zandbanie ze Barburki, to zarŏzki kajsik zicli, napoczli szkacić. Kaj ino sie spichło trzech abo sztyrech Ślōnzokōw, zarŏzki bajstlowali szpil. Niyskorzij to i gorole, kerzi sam do nos do Chorzowa, a niy ino do Chorzowa, bo na cołki Ślōnsk sie przikludzili za robotōm, na grubie abo we werku tyż prōbowali szkacić. A wiela uciechy było, wiela uciechy mielichmy przi jejich rajcowaniu, bo przeca jejich godka blank do szkata niy klapowała. No, co jo sam byda gŏdōł? Przeca sami to wiycie, jak sie tak tego jednego ze drugim za barek cisło, podwyl sie chop niy skapnōł, ô czym tak na isto je godka. Bo sam u nos to po fusbalu nojważniyjszy dlŏ chopa bōł szkat. A i baby czasym brali sie do szpila, była ci u nos we werku tako jedna Agnys, kerŏ tak szkaciła, iże ani sie niy pospodzioła, kej jejich chop wziōn z niōm szajdōng. Śmiychu ci skuli tego było, że hej. A ôna boroka wtedy jeszcze bardzij szkaciła i kupie chopōw za skōra zalazła, bo richtig dobrze grała. A bōł ci sam u nos na Pniokach Gustlik Myrcik, kery cołke swoje życie groł we szkata. Prziszoł ci ale na niego taki dziyń, kej Pōnbōczek pedzioł ci mu: „Styknie, Gustlik, tego dobrego, dosik żeś sam już na tyj ziymi sie natropiōł, namakoł, pōńdziesz ty terŏzki ku mie”. A jego kamraty, ze kerymi durch pinkolowe karty szkaciōł, podwil mu se truchły niy zaklapli, wrazili mu do kabzy ze ancuga, we kerym go jego starŏ kŏzała pochować, gryfno nowo tajla szkatkartōw, coby Gustel mōg i w niebie dziebko porajcować. Przifurgła ci tyż duszycka starego Myrcika do świyntego Pejtra i ôd szweli zarŏzki gŏdŏ: „Bōłeś, Gustliku, tam na ziymi dobry chop. Krziwdy żŏdnymuś niy zrobiōł, niy naszkodziōł i chociŏż czasym mało wiela wysłepōł, pōńdziesz, chopie, do nieba, ino szkatkarty musisz ôstawić we tyj niebiańskij siyni”. Wejrzoł se tak Gustel na świyntego Pejtra, pomedikowoł i blank słusznie gŏdŏ do świyntego: „Wiysz, świynty Pejtrusie, kej jo sam niy byda mōg ze kamratami abo z janiołkami poszkacić, to gryfne dziynki za ta uciecha. Jo ci tam wola pōńść do piekła, tam trefia moich kamratōw i byda se mōg pora szpilōw machnōńć. Przecam cosik trza bez ta cołko wieczność robić. Przecam sam cołkym rzykanim to by cowiek niy strzimoł, niy wydzierżoł, prowda? Stropiōł sie świynty Pejter, podropoł sie po tyj swoji siwyj brodzie, deczko pomedikowoł i godo: Mŏsz prawie, Gustliku. Sam bydziesz tyż mōg poszkacić i jo ci to ze naszym Pōnbōczkym sporzōndza. Ale wiela razy bydziesz groł, tela razy tam na dole na ziymi bydzie dysc, chlapaka i żgmoty. I tak ci tyż to je do dzisiej. Kej ino u nas to poczyno siōmpić dysc, pewnikym stary Myrcik bierze sie do rajcowaniŏ, jak gruchnie jakisik pierōn, Gustel trōmfuje. A kej sierōńsko żgmi, to znak, iże stary Gustlik przesmoloł, przedrzistoł ci do imyntu szpil ze kōntrōm. I tak sie miarkuja, eźli to terŏzki te dysce, co byli, te wije, kere byli nad cołkōm Polskōm, eźli to wszysko niy było skuli naszego Gustla. Ôsprawioł ô szkacie Ojgyn z Pniokōw.